Ay mis, cha, mis, cha, mis, cha, ay mis la, de raza wali, ja' mis, cha, ya, ha gana mis, cha, gana mis, cha. Ya. Ja' mis, cha, ja', esto, ja'. Ay, ya, güey. Oh, teja mis, cha. Ay, na, k'am, ka ta k'am, ay mis, cha, ta cha ay yin, tok ay chin ta, ay mis. Ka barato, ni ko ta ay ta. Mis, cha, ha gana mis, cha, gana mis, cha, usa. ¿Jantaq tojol ha mis, cha? Kan tan cholo ta yul, kan ta iche. Mis. Min de je mis. Cha, ta wal ha gana mis, cha, ha gana mis, cha, ha gana mis, cha, gana mis, cha, jun mis la. ¿Pero jantaq chan ay xin? Oh, jun ti' 100 billete. Jun ch'an patxan, chi, ani, jun ch'an patxan. Mucho más. Oh, pero la de raza wali. Kanchano no' 20. Cha, maj xam eloq, maj eloq. Último, último. Ata pax no', ata pax no' mis la, juega. Hasta ta chach negociar, cha wista hach, jun sante, cha, kalta ta tojol. ¿Jantaq wal chaq' xin, jantaq wal chal xin? Wal 50 mi, cha, pero esta no', chila, ay, de fijo no' carranza, cha, ¿no? Cha. Pero ya pasó. Maj mi xin, ya, chel hin mis, cha. Hasta mis ta wal hin, cha, ta mi watx' xa lo, pero la. Cha. Axa 90 na, cha. Mis, cha, macho, cha. Ay, más de joven, cha. Manaq ta negocio, ya, ta mi. Manaq ta jo, kamba, cha, kuilay. Ay, man mi jun sa' waqtaq, ay, bis. Waqtaq confiar win, manataq mi trabaja. Ay, ay, sí. Ya, pero axka yaj ti', más to barato no', y más. Ay, cha, juntzan q'an mis yaj ti' tu'. Axa oq xet q'eq loq' naq mis, ta wal yili, icha. Ya, wal más. Yuj xa ta mi wali, wa ta may xin. 90 xa, 90 xa último, 90 xa último, cha la. K'uwan wetoq xin la. Chawey, chawey. Puchi, may wil ja' yoq' no' ti', cha, yet xal Matal no', chawey. Tok'al yet xal Matal, may b'et yoq'al ay ti', cha, yet xal Matal, cha. Tok'al yet xal Matal, cha, waq' hin 80 xin, pero bajan pax xal. 80 chwaq'kan ayach. Yetoq ray, yetoq ray, yali. Mi tz'uynaq, hija de usted, pero ay tú después, sí. Cha. Ta che, ta más ixwa. ¿Cuánto por el gato? Oh, por este, 100 quetzales. ¿100? Sí. Aceptable. Dámelo. Ahí está. No, no comí ya. Ay, no. Mira, my goodness. Sí, gato. Con todo y canasto. Muchas gracias. Dios le bendiga. Bueno, bueno, gracias. Y a su familia. Gracias. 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 No, ya no comiste ya. Vamos, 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 ya. Juega, David. Ay, ay, ay.